Ha, man pen la muri kam zat na tasi seri tolu ni re. Resi mong na nga, wa ru wi we ma a, ning ning ara ta za shai, shong na ti wang bo re ga, resi mong i e. Mara kar mong mong lu shai na dam ma yang sha o, shong na bo we resi mong e. Asar ni ga me pang ti kat ahum lam lap she, resi mong se shong na i ye. Song ri ta shing wa ang pang wa na na bwe. Resi mong asa long ga long song ri ra, kupa ya pa di dam, yak we resi mong i ni ga. Ha, man pen la muri kam zat na tasi seri tolu ni e. Resi mong na nga, wa ru wi we ma a, ning ning ara ta za shai, shong na ti wang bo re ga. Resi mong i e. Mara kar mong mong lu shai na dam ma yang sha o, shong na bo we resi mong e. Asar ni ga me pang ti kat ahum lam lam she, resi mong se shong na i e. Mara kar mong mong lu shai na dam ma yang sha o, shong na bo we resi mong e. Asar ni ga me pang ti kat ahum lam lam she, resi mong se shong na i e. Resi mong se shong na i e. Ka hkrang hte e grai pyaw hka i, anhte hpe yawng na wenyi na matu, myit masin pyaw na matu, ka hkrang hte shang lawm mat wa ya ai, anhte Buda ramma ni hpe grai chyeju dum sai hku re. Dai jang gaw, anhte Chyum laika, langai i Ruta laika, daw kaba 2, daw kaji 2 hte 3 hti mi hku re ai. Shaloi Moba num Ruta gaw, ngai yi de sa nna, ai nawng ai ni hku, mam nlim hkan gut nni ga yaw, ngu nna Naomi kaw hpyi wu ai. Naomi mung, sa su, ngai nam gaw, ngut dat wu ai. Ruta mung sa nna, mam dan ai ni a hpang e nlim hkan gut wu yang, Elimelek amyu dap hpunau Boa a yi hta n dum shami sa ang wu ai. Kai galu hti timung, adawng adang nga wa i. Kai gadun ai hti timung adawng adang nga wa, dai na, dai hku mu byin wa. Dai na gaw, grai wa shuk shanut nga wa, tinang na myit kaw mu, ding re, ding re byin taw nga ahkying ten mu, ya, lai wa sai hku re. Nu wa hpunau ni wa, nang gaw dung na a, tsam sha madat ai i, dai hku madat na, aten hpe la ai, shang madat ai. Rai timung, sara hku na gaw nang ndai kaw nga ai, nu wa hpunau ni hpe mungga tsun na hku hkyen da lam mu hpa n nga i. Hpa byin na, inga na mungga de anhte gaw shani tup, ra ai ni, sa ya rai ni, mari e rai ni da, anhte i hpung hte e matut mahkai lam ni, grai nan dai hku galaw taw nga ai, daw ni grai law rai majaw gaw, dai majaw dai na gaw n te cha sai ngu dai hku mu, tak kawt sai re, dai na gaw ngai gaw n tsun sai. Sara langai mi a, sara langai mi gaw ni na sara kaw shang nna, ngai gaw shi na sara kaw bai shang nna dai hku lai i, dai hku re, galaw na hku di da timung, ya, Karai Kasang gaw n hkraw sa ma. Karai Kasang gaw n hkraw kun, da hku da sa ma. Majaw na, da hku sha lai mat jang mung, i, n kaja la. Majaw, rai timung, sakse hkam na gaw, kai na myit hta gaw kai rawng taw nga. Rai timung, n rau ai re majaw gaw, sara ni hpe garum hpyi ai. Sara ni mung langai wa sangke jawn ai, langai wa mung bungli hpe shuk ai da. Langai wa gaw ya, mai lu nga na gaw, i, ndai sara langai zawn mai, sara zawn mai mung, mai lu nga na gaw, yau la na, ya, wan n nga masai da, ndai, hkaw tsun na matu, tahkye ma n nga masai nga na, bai hpung sat wa she, kap yang she ya wa ngai mung, Hka, dai hku shin na i, baw sha dai hku sha hka jaw la na, dai hku palawng lawan hpun na, ya nu wa hpunau ni hte nang ga lu shaga re ai. Man mi atsawm myit la i, man atsawm myit la ai. Dai hku shuk shanut dai hku na ya, dung dung nga hku nga nga. Hpa mi nga wa timung, anhte gaw i si si, ning re baw, kai ra timung, Karai Kasang gaw, ning re baw, n re sha, galoi mung myit hta shuk shat hkat hkat i, dai hku i. Dai hku rai na, galoi mung Karai Kasang gaw, dun ya na, anhte na myit masin hpe gara hku tsun na, ning re baw, i si si n nga hkra, anhte na myit wa, i si si n nga hkra, galoi mung gara hku tsun na, chyeju daw na ku, myit mada na i, chyeju daw myit mada na, galoi mung hpyi nyem hput di di na matu Karai Kasang gaw lam madun ai ngu. Ndai nawku hpung a marang e anhte mung, shin la ai ndai daw ni ma grai law nga hku re. Ning re anhte gaw bungli galaw wa ai, nawku jawng gap wa ai, ndai Karai Kasang a amu bungli hpe galaw wa nga jang gaw, manghkang ni ma grai law, myit shuk ai i, myit shuk wa na dun zawn ni mung grai law. Ning re baw, mani mung anhte nang brother langai mung, ning re, mani shawng shani re sa na, mani jaman, mani shawng shani re nga. Ning re baw, sajai sa sa ai, ngut jang bai wa ai, rai sa htaw sa ai, bai wa ai. Ning re baw, aten gaw, kaga mawdaw langai hte sa dawt ai, sa accident byin. Accident byin na, lagaw ma nne, kayaw ma na bawng mat ai la, i, ndat. Ning re baw ni mung byin wa. Dai hku ni mung shaka ra ai, mawdaw la wa mung, shi jaw ai lam ni grai tsun ai. Hpa wa timung ning re baw ni grai law ai, ngu jang, anhte ndai kata gaw ma, i, galaw hpang sa wa shaloi nga yang gaw, myit masa mung, ba galawp wa aten nga jang gaw, masha mung hpa mung hpa myit wa aten mung nga yang she. Hpa timung ga sui nwi ai aten mung grai n-gun la ra, grai wa, i, majan gasat ra hpa la. Mungga hte gasat na n-gun jaw ra hpa. Kalang lang tinang bai sum mat ai aten bai nga la ye. Kaji gasat timung n dang mat ai. Dai baw dan aten mung nga. Dai majaw tinang mung tinang ndai bawng langai mi hta hkungku langai mi n lu lai mat ai shaloi mung, ning re baw jam jau. Tinang hkrai tinang jam jau mung, aten mung nga. Anhte nu wa hpunau ni ma, law law, kyu hpyi ra na, kyu hpyi ya na i, ning re gaw myit masin hpe ma myit mada hku re ai, anhte ndai Mungkawng nawku hpung mung grai gawng kya, mungga hta mung gawng kya ai, ning re gaw, bungli galaw ai, ap nawng ai hta mung, lam amyu myu hta gawng kya ai grai law hku re. Rai timung, anhte gawng kya rai timung, ning ren san ai kaw tim gawng kya rai timung, nawku hpung, Karai Kasang nchyang mayam, Karai Kasang ngu gaw, Yesu ngu gaw, gawng kya lam n nga i, gawng kya lam n nga, ra ai gaw, ra hku garum ya, n dang hkam hkra gaw, n re lai i, n dang hkam gaw, n re. Anhte hpe, galoi mung bau sin ya ai, makawp maga ya, n re baw ni mung grai hkrum sha ai, grai chyeju daw hkam sha lu ai hku re. Ya hte mung, sarama kaba hpe mung kalang mi sakse hkam hta i, ngai mung, nawku hpung hta hkan wa ai aten hta e, grai wa gara hku tsun na, Karai Kasang hpe kam ai i nga timung, kam gaw kam timung, nau n kam ai nga baw i, nau n kam ai. 50 gaw kam ai, 50 gaw n kam ai, ning re gaw hkan wa. Karai Kasang nchyang mayam hpe mung, myit hpaw timung, 50 lam sha myit hpaw na, 50 lam, 100 lam shadang n re sha, 50 lam sha myit hpaw ai. Nawku hpung hpe kam timung, kam gaw kam timung, gaja wa galaw wa sai nga yang, ap nawng ra sai nga yang, hkan sa nang nga jang, n kam sai i, n kam sai. Ding re baw aten ni nga ai law, nga wa. Ngu jang dai sha n re, nawku hpung de hkan wa jang, tinang na myit hte n bung yang, matsa mi wa, ning re baw, mara shagun mi wa, galoi mung ndai i, gara hku tsun na, dinglun na i, dinglun na la, ning re, nawku hpung ba dinglun na, sha, tinang hta kaba ai sha ni hpe mu dinglun ai, sha kaba hpe mu dinglun ai. Yo, anhte na myit ngu ga, mauhpa, Karai Kasang chyeju, dai lam hkam sha timung, Karai Kasang amu dai lam galaw timung, Karai Kasang dai lam karum shingtau ya timung, makawp maga ya timung, ndai ni yawng gaw n mu mat ai, i, malap kau na anhte gaw. Ngai gaw nang gaw, Mungkawng gaw 5 ning, n ka sa gaw 5 ning, 9 ning jan wa sa, i, 9 ning jan, kaji mi jan wa sa. Aja 4 ning, 5 ning lam nga jang gaw, ngai na myit hkaw gaw, pyaw ai hte n pyaw gaw, n pyaw gau law, grau ndai, grau na ndai hku, Nga n kam wa ai, mara shagun mayu wa ai, ndai lam na timung, tinang byin mayu hku n byin wa jang gaw, n nga ai sha grau hkrak ai. Karai Kasang hpa baw pyi na, ning e sha gaw sa ya ai. Kaning ren san ai gaw sa ra, matut na i, anhte gaw ndai Karai Kasang hpe rai mu mara shagun ai. Madung gaw Karai Kasang nchyang mayam hpe rai nga. Kaga ni hpe yang gaw dai hku dai hku galaw ya ai, dai hku dai hku karum ya ai. Ngai hpe gaw hpa mung n karum ya ai. Karai Kasang nchyang mayam hpe mung, myit gaw hpaw timung, nau n ra la i, nau n ra. Tinang kam ai hku nga, byin mai hku nga. Shi mu shi chye nga ai rai majaw, ngai chye nga hku nga na rai nga na, dai hku myit hte mung, dai hku rai nga wa mu kai nga. Myit katsing hte i, nkau dai sara ni gaw kawa hku nga ai, kanu hku nga ai, kahpu hku nga ai, dai hku nga ai. Rai timung, nye na myit bai yang dai hku nau n chye nga. Dai sara nkau mi nga yang, grai chye, kawa zawn zawn ni chye shaga la i. Anhte chyeju sara ni nga jang, anhte hta nawku jawng hpang du ai hpang hkrat timung, anhte hta grau na i, ndai hpang hte hkrai hkrang la lu timung, ndai sara nawng sai ni naw ga, nawku hpung de grai chye matut mahkai, grai chye ndai Karai Kasang na nchyang mayam hpe grai chye asi hkan ai, ding re baw, grai shai hkat ai mung nga. Hpa timung, ndai wa shingdaw ai n re, tsun yu ga, anhte na myit masin na, ndai nga sa, nga pra i, nga sa, nga pra hpe, ning re baw, sayai let hkan na le, ndai baw achyin nga ai. Dai majaw, galoi mung, grai kabu ai nga yang mung, grai kabu ai mung n rai, dai hku, atin daw hpang hkan. Hpa timung, ndai hku, atin nawku hpung hkan wa ai shaloi, nye a myit masin gaw, mau mai ai i, mau mai ai, n pyaw ai, sim n pyi ai, dai hku, galoi mung ni. Rai timung, 5, 6 ning, 7 ning, 8 ning, dai hku rai wa ai nga, gara hku byin wa ai nga yang, grau na, shi hkrai shi Karai Kasang gaw, atin daw hpang hkan ai nga jang, atin daw gaw nga ai nga jang gaw, atin daw hta e anhte gaw Evangelist tsun taw nga jang gaw, atin daw hpe dai hku hkan taw nga shaloi, nga taw nga shaloi, hpa n byin timung, hpa n re timung, Karai Kasang gaw, Karai Kasang na myit, Karai Kasang nchyang mayam na myit hte mung galai shai yan na, anhte hpe galoi mung kyu hpyi ya ai. Anhte hpe galoi mung dun, woi dun sa i, kaja lam de woi dun sa, makam masham lam de woi dun sa, makam masham sharin ya, anhte gaw kade lam Karai Kasang nchyang mayam hpe ndai hku dinglun ai rai timung, pungkan ai wa rai timung, Karai Kasang nchyang mayam ngu anhte na myit hte n bung ai sha, Yesu Hkristu a myit hte, myit masin hte anhte hpe galoi mung azing ayang rai na anhte hpe sharin ya, achyin ya. Hpa timung, ndai 9 ning hta e hpang de bai yu jang gaw, Karai Kasang gaw, karum shingtau ya, bau sin ya, makawp maga ya gaw, grai law taw nga, grai law taw. Masha n mai byin ai, masha n mai law, n mai lu ai i, ahkaw ahkang ni, masha n mai galaw ai, ndai mabyin ni hpe mung Karai Kasang gaw, grai shabyin ya i, grai shabyin ya. Anhte nawku hpung gaw chye hte maren, anhte chyeju lam mung n kaba re, rai timung, Karai Kasang mung anhte na atai ata hte gaw, shi hkum shi ga nga yawng ra ni karum shingtau ya ai. Ya mung anhte nawku hpung gap taw nga, nawku hpung gap taw nga ten hta mung, Karai Kasang gaw ra ai, arung arai ni, hpri ni, bilap mi ni, lung ni, ga htu na ndai shabrang ni, anhte brother sister ni sha, sa ai, sa ya. Ngut na, anhte brother atai i, brother atai na modo, modo mu anhte wa lu lang ai la. Anhte Myitkyina sha naw sai di wa, modo mu lu lang na hku, anhte hpe lajang ya, anhte brother mu anhte hpe grai asi hkan ya. Anhte modo gawt ai hpe mu Karai Kasang gaw, yawng lajang ya i, lajang ya. Ya nga jang, anhte ndai zaibru ni htaw, zaibru n rai timung, nlung ni htaw ai, na chi byin chau nsan ai ni, selek chau nsan ai ni, anhte hpe htaw yang, grai hkyam sa la. Masha ni gaw 80000 la ma, 100000 jan la ma, dai la ma, 110000 nga la ma, di mu, anhte ya gaw 110000 hte, grai hkyam sa hku na anhte wa anhte lu htaw la hku nga. A jang ya, htaw ai gaw kachyi sha ra sai. Htaw lahka hkan ni gaw nau n ra ma sai. A dai sha, ing a dai sha mu n re ai. Karai Kasang gaw, ndai ra ai alu ngwi, alu hku na mu, n chye ai ni hkan ni na mu, ga ndai jaw ya. Anhte mai la hkan na nga ai ndai, kalang mu n shaga yu ai masha ni mu, nawku jawng gap taw nga na na da. Ning re alu jaw mayu ai, nga na mu, sen 30 jaw ai. Ngu jang anhte Myitkyina sister i Daw Lu San mu. Shi mu pale dit hku na shang lawm mayu ai, nga na sha hpe. Shi gaw law law se shang lawm mayu ai sha de hku, myit sha de hku, rau zana, madun na lai ya. Ai tim, hpang shani bai yang shi gaw, ning re baw sakse hkam wa ai hpe mu mada jang gaw, anhte Mungkawng nawku hpung hpe mu, Karai Kasang grai chyeju daw jaw ai. Nkau grup yin na ndai, anhte nu wa hpu nau hpe Karai Kasang gaw, ning re myit jaw ai. Dai sha n re, anhte i, anhte hpu kanau ni kaw na sha n re. Shinggan de na ndai, ji a ngu tsun ai, Elisha hpe, Eliya hpe, asi hkan ya i, ji a la. Ji a akaung, Elisha hpe wa dagaung, nagaung, dagaung sha rai na nga, dagaung sha rai na nga. Anhte hpe kau yang gaw, ding re baw akaung mali manga, kru sanit matsat, kalang lang 10 pyi du wa i. Tinang hte kalang mung n hkrum ai wa mu, galu masha ni mung, ding re baw jaw ai. Hpa ma ting de hku, karum ya na yaw, ra ni tsun mu, ra ni, nawku hpung hta ra nga yang, dai hku hpa mating hpung set dat du, hpa mu dai hku nga ni mu law law, de i mu mada ai. Anhte hte n seng timung, kye ning hpyi n lu timung, Karai Kasang gaw, yawng n re timung le, yawng karum ya n re timung, shi na sha da shi, kachyi kachyi gaw shi gaw, ra gaw Karai Kasang karum ya taw nga hpe, adan aleng i Karai Kasang gaw, ning re, chyeju daw jaw hpe, sakse hkam yu hku re. Lam yang a daw ya aten mu nau nga sai. Tsun mayu gaw, sha gaw de na hpaw tsun mayu i nga. Anhte na yung kyi chin adat ta, makam masham adat ta ngu gaw, gara gaw nga ai, gara sha gaw nga ai, kadai hte nga ai, dai ahkyak n re ai. Sara kaba mung galoi mung tsun ai. Kadai hte gara sha gaw nga ahkyak n re ai da, kadai hte nga i dai ahkyak ai da. Abraham gaw, shi gaw Lawta zawn zawn n re baw, myit kaju kalim re n re, shi na ndai hkam sha myit masin hte asak hkrung ai masha n re. Karai Kasang gaw gara kaw tawn da na, Karai Kasang gaw gara kaw ra sharawng ai, Karai Kasang gaw gara kaw ra sharawng na, gara kaw sa mayu ai, gara kaw nga sharawng mayu ai, ndai gara kaw zawn na, ndai makam masham hpe shi gaw lu la da. Ngai gaw gara kaw nga timung, hkaraw kaw wa nga timung, bum kaw wa nga timung, o, dingdung de nga timung, dingda de nga timung, shawng de nga timung, hpang de nga timung, ngai na matu, ngai a, ngai hte rau nga ai, ngai hpe makawp maga ya Karai Kasang, ngai hpe amyu kaba shatai na ndai Karai Kasang gaw ngai hte rau nga ai. Dai majaw, Abraham gaw ning re baw makam masham hte nga ai rai majaw gaw, shi gaw gara kaw wa nga timung, myit sim sa ai. Galoi mung myit mada shara hte, myit mada shara i, ning re ga, myit mada ai ga ning re lu shaga. Rai timung, Lawta gaw, ura kaw nga yang she i, ndai kaw nga yang she, ndai hku galaw yang she, ndai hku wa yang she, ndai hku nga yang she, dai hku lu galaw yang she, nga wa la. Ndai wa ap nawng yang she, ura wa ap nawng yang she, ding re baw. Ndai gaw Lawta na myit masin nga, Lawta na myit masin. Abraham gaw Karai Kasang hpe sha myit mada na, Karai Kasang hpe sha kamsham na asak hkrung ai masha re. Dai majaw, sara kaba gaw anhte hpe, galoi mung anhte hpe tsun ai gaw, kadai hte nga ahkyak ai, kadai hte gara kaw nga ahkyak ai, kadai hte nga ahkyak ai. Karai Kasang hte rau nga jang, nang ndai desert i, ndai zaibru jang i, zaibru jang pa lai hpoi, de gandaya i, de gandaya nsan e, hpa n nga, hpa hpun mu nga, hpa namsi namsaw mu, hkai sha n mai, dusat yam rem mai mu, asim n pyi ai sha rai timung, grai yak hkak ai sha rai timung, Karai Kasang gaw dai kaw nga yang, dai kaw nga shin mu, Karai Kasang na yaw shada lam hku hkawm wa jang, Abraham wa grau, lani hte lani, laning hte laning, rawt jat galu kaba wa na, grai lu su wa, grai lu su wa. Shi hpe hkrit hkungga ai, tsawra ai ni, jaw sha mayu ai ni, karum ya mayu ni mung grai law wa, Abraham. Dai kachyi kajaw sha ni, Abimelek hkawhkam mung lawm ma, dai gaw, i, shi shut sha ai lam sa timung, Karai Kasang gaw Abraham hpe n kabai da. Shi ndai n jaw ai bungli galaw timung, Abraham gaw, Karai Kasang matut na Abraham hpe sharai la na bai gang la, nhtang hku she shaman chyeju bai jaw ai. Ningpawt Ninghpang 12 kaw hti yu jang, ning re baw mabyin hpe e, anhte gaw mu hti la, mu hti e la. Dai majaw ngai nawku hpung ndai hkan wa jang, ya hte ndai hku asak hkrung wa jang, ndai laman hta asak hkrung wa jang, Karai asak hkrung ai ndai aten hpe la shaloi, nga shaloi, nawku hpung hta hkan ai shaloi, Karai Kasang gaw, langai, lahkawng, masum, mali, bungli galaw ya wa, grai mu mada. Anhte hte, anhte na atsam hte n mai byin ai, anhte na nyan hpaji hte n mai byin ai ndai, grau hku zawn ai, n mai galaw la ai ndai ahkaw ahkang ni ma, grai, Karai Kasang gaw jaw wa. Ya yu nga ai, ndai la, nawku hpung ndai hpe n chye, ndai nawku jawng ndai hpe n chye gap ai, anhte ma ngai ma n chye gap ai, anhte brother sister ni ma n chye gap ai. Rai tim, chye gap ai, galaw ya masha du wa ai majaw, anhte wa ya nawku jawng madu shachyaw wa, ya nga footing ngut wa sai, footing ngut wa sai. Aholiaba, Aholiaba ngu wa, nawku jawng gap ai hpa n chye. Rai timung, Bezalila, Bezalila ye, Bezalila ye, nau, ngai ma nau, hpaji mi malap ma, mungga mani madat de, mani kun, na hte kun madat. Rai timung, Bezalila nga ai rai majaw gaw, ndai Bezalila gaw yawng ningkam hte ningkam ndai Karai Kasang a nawku htingnu, ndai Karai Kasang a hting yi sun ni, sun ni, nawku sun, ning re hpe ngut hkra, ngut hkra, ngut kre hkra Karai Kasang gaw yawng shajin mat wa ya. Dai majaw anhte hpa n byin ai, hpa n byin ai. Ya hte sara, apo e ndai sara kaba Hijibak gaw anhte hpe tsun wa ai mungga, dai gaw shawng nnan ndai hpe tsun wa ai, ndai ga shadawn hpe tsun mat wa. Kai dinggai sai ndai num i, num hpaw mi wa, ndai sumit hku kata de, apo e sumit hku kata de, ri hpe la, ri hpe nna hku shachyaw na matu, ning re bang ai shaloi, loi ai ngu tsun ai, yak ai ngu tsun ai, grai yak ai, grai yak ai. Ndai ri ngu mu, ndai sumit hku, ndai sumit maidang e, sumit hku hku na shawn mat na matu, shi hkrai shi n mai ai. Galaw ya wa masha, galaw ai masha nga yang she, dai de bang ai masha nga yang she. Ning re baw, dinggai wa hpaw mi ni bang ai, bang ai pyi naw, yak ai, n yak ai, grai yak ai, ndai ri gaw shi hkrai shi shang na matu mai byin na ngu. N mai byin, n mai byin. Gara hku ma n mai shang ai. Anhte ma, anhte na atsam hte, anhte Karai Kasang hpe ap nawng na, shachyang na, Karai Kasang hpe nawku na, anhte na atsam hte kyu hpyi na, anhte na atsam hte nawku hpung gap na nga jang, mai byin na ngu. N mai byin ai, n mai byin. Dai majaw, nu wa ni, hpunau ni gaw, tinang hkum tinang ndai kaw sha anhte gaw machyu nna anhte asak hkrung ai n re sha, ya, tatut rai nna anhte asak hkrung yang shaloi she anhte gaw, hkan sa shaloi she anhte gaw, nawku hpung de hkan sa shaloi she, galaw yu shaloi she anhte gaw ya gaw, yawng chye wa. Ndai nawku hpung gap ai ngu gaw, n loi hka, ngai hkrai sha n mai byin ai, gara hku ma n mai byin ai, ngu jang, ngai hkrai sha Evangeli tsun na ma n mai byin ai, ngai hkrai sha ngai ndai gara hku tsun na, lu su taw nga timung n mai byin ai. Ngai hkrai sha makam masham yawng dat, yawng dat alaga sha re ai. Anhte yawng langai sha, Aholiaba ngu gaw, Bezalila na ndai i, nyan hpaji, Bezalila na ndai karum shingtau ai n nga jang, Bezalila n nga jang gaw, hpa mung n mai byin wa. Dai majaw anhte nu wa hpunau ni, hpa manga wa timung anhte gaw, Karai Kasang jaw ai, Karai Kasang jaw ai nawku hpung, Karai Kasang jaw ai nyan hpaji, Karai Kasang jaw ai, Karai Kasang sa shangun ai lam de anhte sa mat wa jang, Karai Kasang galaw shangun ai amu bungli anhte galaw mat wa jang, anhte hpe Karai Kasang hkyen lajang da ya ni, law law nga hkyen lajang wa. Dai ni, ndai kadai da, i, Ruta, i, Ruta, Ruta na lam hti wa sai i, Ruta gaw, shi gaw Boaza na ndai shara kaw sa na ngu shi gaw hkyen lajang da lam n nga. Shi gaw amu bungli galaw mayu ai, amu bungli galaw mayu tim, shi na myit hte shi galaw n re, Naomi a ndai myit hpe shawng san ai. Shi a ndai kanam, i, kanam rai na nga. Naomi hpe gara hku shaga ai, kanam nga jang, anhte Jinghpaw Gu chye ni lu wan ni. Kamoi i, kamoi la, dai hpe sha mung, ngai bai malap taw nga. Ndai kamoi wa na mying, ahkaw ahkang, kamoi wa na myit n lawm jang, shi hpa n galaw. Kamoi wa hpe ahkang hpyi ai, ngai na myit hte hkawn ai hkan ni, hkawn ai hkan ni, ngai man dan san na, hkau ning hkan hta na, mai na, i mai na, Amoi e, i, amoi e. Ai, mai ai, sa mu, nang sa ai gaw Karai Kasang gaw, Karai Kasang karum ya na re ai. Sa mat ai shaloi yu, bungli rai n galaw shi shaloi dai Naomi na, kamoi wa na myit masin hpe shawng hkap la nna sa mat ai, nambat langai gaw. Nambat lahkawng gaw Karai Kasang gaw kaning re san ai byin, shabyin ya i nga jang, n dum shami ngu byin shabyin ya, n dum shami ngu byin shabyin ya. Ndai n dum shami ngu gaw, shi hkrai shi galaw la n re sa, Naomi a matsun ai lam de, Naomi a myit sharawng ai lam de sa mat ai shaloi Karai Kasang gaw, n dum shami ngu byin wa. Ya, dai gaw yu, amat tame nga Myen hku nga yang i, amat tame ni ya ja i, jahte re taw nga jahte. Dai Boaza gaw, Boaza kaw sa hkrum ai shaloi she, Boaza gaw ra, hpa baw ra i, hpa baw ra i, nang ra ni tsun mu yaw, ndai shi galaw hpe ma yawng ra sharawng ai. Boaza gaw ndai Ruta hpe yu ai shaloi, hpa mung tsawra myit madun yu ai hku, hpa mung yu timung, grai chyeju daw jaw mayu ai hku na shi gaw, matsan dum ai hku na mung mu nga. Ding re baw Karai Kasang gaw, Ruta hpe mu, ding re hpung shingkang n re sha, i, Karai Kasang gaw, ding re baw, dan dawng ai, shi na tsawra myit hpe Karai Kasang gaw yawng hpaw madun ya. Ya ndai aten mung ma masai re majaw, tsun mayu gaw, anhte gaw Karai Kasang lam dun ai hku sa yu yang, Karai Kasang gaw hpa mu, ninggam mi hte ninggam mi, ninggam langai ngut yang ninggam langai mi anhte hpe hpa mu hkyen lajang da ya na re ai. Anhte tatut shang lawm jang, tatut anhte hkan wa jang, anhte tsun yu jang, hkap la yu jang, anhte gaw Karai Kasang gaw ready, anhte hpe Karai Kasang gaw galaw ya na. Ya de, anhte gaw gade na timung, n hkan wa jang, gade lam dun timung n sa jang, sa shangun timung n sa jang gaw, ndai Karai Kasang na daw n re sai, anhte na daw sai. Anhte gaw Karai Kasang hpe dai hku, si pwa ye n mai galaw, Karai Kasang hkan ai hku, shangun ai hku galaw na sha, anhte sha, anhte na myit n mai nga. Karai Kasang ndai galaw yang she, n daw ra de sa, byin mayu yang she, dai ni yawng hkyen da ngu yang she, ngai hkan sa na, dai hku yang gaw, Karai Kasang dai wa rai, si pwa ye galaw rai masai. Dai majaw anhte gaw, makam masham shin la ai, makam masham hta asak hkrung ai Hkristan ni, hpu kanau ni yawng, Karai Kasang gaw, n dum shami ngu byin wa na matu, anhte hpe yawng hkyen jang na matu, nawku hpung de Karai Kasang n chyam yang hkyen da sai. Ning re hku anhte n-gun la na i, ya na bat du wa na bat de mung, ning re anhte gaw hkawm sa na matu, yawng hpe myit mada ai hku re ai. Ngai ma ndai, ndai i, bat mi lam asak hkrung wa yu shaloi nga yang, Karai Kasang shaman chyeju jaw ai, man ning na bat mung, sakse hkam wa sai. Evangeli tsun na matu masha nnan ni mung du wa, ding re baw ni mung, yawng hpe grai chyeju kaba sai, dai na i, ndai lam, anhte mungga n-gun la mi hku re ai. Jahkring mi kyu hpyi la ga i. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai ni anhte n ging dan ai rai timung, anhte shinggyim masha ni gaw myit mada shara n nga timung, galoi mung gawng kya timung, n byin timung, anhte hpe Karai Kasang gaw Yesu Hkristu a tsawra myit hte, Yesu Hkristu a n-gun atsam hte, Yesu Hkristu a myit masin hte asak hkrung na matu. Ning re ai anhte hpe galoi mung n-gun atsam jaw ai, anhte hpe gadun la ai, bau sin makawp maga la ya ai, nyan hpaji jaw la ai matu chyeju dum, chyeju dum ai. Dai ni nang kaw shang lawm ai, anhte nu wa hpu nau ni yawng, hpa rai timung, Karai Kasang mungga na la ai hte anhte gaw, hkam la ngut ai hte anhte gaw, tatut anhte kam sham hte asak hkrung na matu anhte hpe, myit shajin na matu anhte hpe, dai ni chyeju jaw ra sai hku re ai. Hpa rai timung, ya na bat anhte nlung myit hte n re, nlung myit masin hte n re sha, shan myit masin hte anhte gaw asak hkrung lu na matu mung, anhte hpe tut nawng na chyeju jaw ya rit. Dai ni nang kaw shang lawm ya ai nu wa hpu nau ni hpe yawng hpe mung, Karai Kasang, Evangeli tia gaw, sasana gaw, grau na jai lang ya na, hpung shingkang tawn shadang na matu myit mada ai hku re ai. Anhte kyu hpyi ai, n ging dan timung, ndai Nazaret mying ningsang hta e hpyi wa hpyi let, anhte kyu hpyi ga ap nawng ga, Wa Karai Kasang e. Amen. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.